بلوچستان ٹی دے پہ دے آ لنگڑی، بینگنی، ملاسی نا ہرا وڑ کہ ارے مخلوق شکار مننگ ٹی ءِ، ہندن کہ ارے ضلع سوراب نا تحصیل مہرآباد نا اسہ کہ ارے بھاز پنی ءُ علاقہ ہرادے مولی پارہ، یونین کونسل نا کہ ارے درجہ تننگانے داسہ، لیکن اونا باوجود کہ ارے بنیادی ہرا سہولت آک ءُ اوتان کہ ارے کافی محروم ءِ۔ جاگہ سے اگہ روڈ ارے تو جاگہ سے آ کہ ارے دیر اف، اگہ دیر ارے تو گڑاس جاگہ اسکول اف، اگہ اسکول ارے تو گڑاس جاگہ اونا کہ ارے اسپتال اف، ہراڑے کہ ارے زند ئنا پڑ آ اونا کہ ارے ہرا آسراتیک ءُ اوتان کہ ارے محرومی نا شکار ءِ، اور کچہ کچہ کافی مکان ءُ اوتا کہ ارے ہندنو ہرا گزر بسر ءِ تینا وخت ءِ تینا تدیفنگ ٹی ءُ، لیکن ایلو کنڈ آ کہ ارے ہمو علاقہ غاتے ٹی ہرا کہ ارے ندی گدرینگرہ، پِر و جمر آک ہرا مریرہ، اوتا مطابق اٹ ہم کہ ارے اوتے ہچو سہولت اف۔ اگہ پِر و جمر ئسے یا کہ پین گڑاس مرے تو مخلوق کہ ارے کافی جنجالی نا شکار مریک۔ تو داڑے کل آن مست ننا ہراکہ اہم انگا مسئلہ ءِ ننا روڈ ئنا ءِ۔ روڈ ئنا ننا ایلو لنک آک تو تینا جاگہ غاٹو، ننا ہراکہ مین روڈ ارے دادے ننا بھی بھاز خستہ حال ءِ، ہرانا وجہ غان ننا مریض اس مریک، او نہ اسپتال اسے سر مننگ کیک، نہ نن ایمرجنسی شہر اسے آ ہننگ کینہ، ننا تقریباً ڈسٹرکٹ سوراب ءِ، سوراب ءِ نہ سر مننگ کینہ، نہ خضدار ءِ سر مننگ کینہ۔ یعنی کہ بھاز زورے آن او ریپیئر خواہنگ ٹی ءِ، لیکن ہچ افک، ہنداخسو بھلو کھڈ ارے ٹی تہ کہ ہرانا ہچ پاننگ کپنہ۔ اور دا بھاز اہم ءُ مولی نا ہراکہ شاٹ اسے، ہرا بائی پاس اسے، دا پنجگور، تربت، دانگی بارڈر اسکا، ایران نا بارڈر اسکا کائک، دانگان خضدار آ شاٹو کسر اسے۔ اگہ کس اس لاکھوریان سوراب آن چرینگے تو داکا اگہ چرینگے تو تقریباً 2 گھنٹہ نا فرق ارے تہ۔ لیکن دادے بھی بھاز زورے آن یعنی ریپیئر خواہنگ ٹی ءِ۔ دانا کاذبہ غاک، پول آک تہ، کیہی پول آک تہ اریر، ہراکہ پنوکو، کیہی بندغ آک دافتا وجہ نقصان بھی مسنو، ایکسیڈنٹ آک مسنو۔ بقایا ہراکہ ننا شہر نا لنک ءِ، ہرا ٹائم اسہ اگہ پِر و جمر اس مرے یا جل دیر اس مرے تو داٹی تقریباً گڑا نن ہفتہ سے اٹ اسکا تینا اراغان پیش تمنگ کپنہ۔ نہ کوئی راشن اس کس اس ہتنگ کیک، نہ دیر اس ہتنگ کیک تینا، نہ پین اس، اور جمری مسک، اودے ننا نیٹ ورک غائب مریک۔ سہولت دیر ئنا تو خاصو ہچو افک۔ اسپتال آک بھی ہندا حساب اٹ اور اسکول آک ننا بھی ہندا حساب اٹ۔ کونسل مولی ہرا کہ بھاز بھلو آبادی سے نا کہ ارے پن ءِ اور بھلو آبادی سو، علاقہ نا مخلوق کہ ارے زند ئنا آسراتی تان ہرا وٹ محروم ءُ، اوتا کہ ارے زندگی دے پہ دے آ مشکل مرسا ٹے۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔